Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem taḥbult n tmellalin neɣ abeɣrir, nekkni neqqar-as abeɣrir. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet didi. Ad ken-id-smektiɣ uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, win ur yabonni ara la chaîne ad yabonni, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen ɣef les commentaires-nwen akked le partage-nwen. Je profite l'occasion ad iniɣ i wid i yesɛeddan le BEM, wid i t-id-yewwin, ad sen-iniɣ kulci mebruk. Ncallah ar lbak, ma d win ur t-id-yewwin ara, ad s-iɛiwed, ur ilaq ara ad tqeḍɛem layes. Ma d lbak mazal ur d-rrin ara, ncallah kra n win i yesɛeddan lbak ad t-id-yawi. Ncallah leɛtab-nwen ur yettruḥ ara kan akkagini. Ad nɛeddi ad nuɣal ɣer la recette-nneɣ, akken i tettwalim dagini, xedmeɣ-as tammemt, gezmeɣ-t-id. Ad twalim amek i d-iffeɣ. Hata amek i d-iffeɣ, iffeɣ-d am l'éponge. Hata ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Hata dagini ṭṭfeɣ-d lfarina. Dagini sɛiɣ timellalin. Dagi nekkini ṭṭfeɣ-d sebɛa tmellalin. Meqqrit, lmeqli-inu meqqret ciṭṭuḥ. Dagi lmelḥ, tacekkart la levure n 11 grammes. Hata dagini ad ɛeddiɣ ad ṭṭfeɣ lfarina. Nekkini xeddmeɣ-as kul tamellalt, xeddmeɣ-as akkagi taɣenǧawt n lfarina, akkagi bombé, akka i tettwalim. Hatay. Kul tamellalt s yiwet tɣenǧawt-nni tameqqrant n lfarina. Ilaq ad teččar, ad tbumbi, akken i twalam. Rriɣ lmeqli ad teḥmu, rriɣ zzit daxel-is i wakken ad teḥmu. Yetteffeɣ-d d axfifan, yetteffeɣ-d amzun d muskučču. Hata dagini ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ ciṭṭuḥ n lmelḥ. Hata akka i tettwalim. Ur s-ttḥawaleɣ ara aṭas. Hata dagini ad ɛeddiɣ ad s-id-rnuɣ akkagini zzit-nni yeḥman. Tella teḥma, akken i twalam, ma tt-id-semraɣ ɣef lfarina-nni, twalam-tt teḥma mliḥ. Hata dagi ad s-id-smarayeɣ alamma i terwimt lfarina-nni, ad kent-id-teffeɣ akken i ccɣel une pâte. Dayen. Ma twalamt mazal ur terwamt, terwimt lfarina, semḥewt-iyi, terwimt ur d-teffiɣ ara d la pâte, ad s-id-ternumt ciṭṭuḥ n zzit. Hata dagini ad rwiɣ, ad waliɣ ma dayen texdem-iyi-d la pâte, ma walaɣ mazal ur d-tejmiɛ ara, ad ɛeddiɣ ad s-id-rnuɣ zzit. Toujours zzit-nni yeḥman i d-nniɣ. Hata dagi ad rwiɣ, et en même temps ad s-id-rnuɣ deg zzit-nni yeḥman. Hata dagini dayen texdem-iyi-d akkenni une pâte akkenni, lfarina-nni akked zzit-nni, akka i tettwalim. Hata ilaq ad kent-id-teffeɣ akkagi. C'est une pâte. Ur zmireɣ ad kent-id-iniɣ acḥal n zzit ara s-txedmemt. Dagi ad ɛeddiɣ ad rẓeɣ timellalin-nni. Nniɣ dagi nekkini sɛiɣ sebɛa tmellalin. Ad kent-id-ɛiwdeɣ, kul tamellalt s tɣenǧawt n lfarina, ilaq ad tili bombé. Hatay dagini mi d-rẓiɣ akk timellalin-nni, ad ɛeddiɣ ad t-id-rwiɣ akka s ubatteur, neɣ s le fouet, neɣ s tferciṭ, ayen i wen-iwejden deg uxxam. Hatay, ad ɛeddiɣ ad d-rwiɣ mliḥ mliḥ timellalin akked lfarina, akken ad tefsi akk la pâte-nni i d-nexdem s lfarina. Hatay ad rwiɣ, ad waliɣ belli dayen lfarina-nni terwi akked tmellalin. Texleḍ akked tmellalin-nni. Dagi à la fin ad s-rnuɣ tacekkart-nni la levure nniɣ de 11 grammes. Dagi ad tt-sɛeddiɣ i tɣerbalt i wakken ur tettɣimi ara akken i tkennurin-nni. Dagi diɣen ad tt-rwiɣ kan akkagini ciṭṭuḥ. Lmeqli déjà ad tt-terremt ad teḥmu akked ciṭṭuḥ n zzit au feu. Après mi nesmar le mélange-agini ar daxel lmeqli-nni, ad s-neḥkem i lgaz i wakken ur ɣ-id-tecciḍ ara. Hata akka tettwalim, xemmeɣ ciṭuḥ n zzit ar lmeqli. Ḥemmleɣ lmeqli-agi xaṭer d tazurant mliḥ mliḥ lmeqli-agi. Daymi mazal toujours ḥemmleɣ-tt. Hatay. Xaṭer acuɣer zuret, d Tefal-nni lɛali, d tazurant. Hatay dagini ad ɛeddiɣ akk i s-d-xemmeɣ akkagini. Dagi ad s-ḥekmeɣ, nekki la plaque-inu xedmeɣ-as ar numéro 5. Ad s-tḥekmemt mliḥ mliḥ i lgaz, ad tt-tɣummemt, amzun akken terramt agaṭu ɣer daxel n lfur. Hatay ad d-tali s leɛqel, s leɛqel, alamma twalamt sufella tekkaw. Dagini mazal ur tekkaw ara. Mazal la pâte sufella. Ad ɛeddiɣ ad waliɣ s wadda ma ur d-tcaḍ ara. Hatay dagini normal. Nniɣ-d lgaz dagini ilaq ad s-tḥekmemt mliḥ i wakken ur d-tecciḍ ara i ukessar, et en même temps sufella ad teww. Hata dagi ad ɛeddiɣ ad tt-id-kkseɣ, ad tt-id-qelbeɣ. Akken i twalam, dayen tekkaw sufella, tewwa. Soit teṭṭfemt aḍebsi-agini, ad tqelbemt sufella, ad tqelbemt lmeqli-nni sufella, neɣ ad txedmemt akkagi, ad tqelbemt lmeqli-nni sufella uḍebsi-nni, ad tt-terremt ar lǧiha-nni nniḍen i wakken ad teww. Akken i twalam, ur d-tcaḍ ara, teffeɣ-d, Allah ibarek, teffeɣ-d d tazeggaɣt, imi s-ḥekmeɣ i lgaz tettewway s leɛqel, s leɛqel. Yernu en même temps tettali-d am ugaṭu i lfur, ad s-tḥekmemt i lgaz ad yettali, et en même temps ad yettewway. Hata dagi ad tt-id-qelbeɣ ad waliɣ ma tewwa. Mazal-as ciṭuḥ, rriɣ-tt daɣenni, terna-d tewwa-d ciṭuḥ. Dagi ata anda tt-id-kkseɣ, dagi ad s-xedmeɣ tammemt, akken i tettwalim. Win i iḥemmlen ad tt-igzem daxel lmeqli, ad tt-igzem akken i d tirbaɛtin, ad d-iseww leryaf-nni, win ur nḥemmil ara ad iwali abeɣrir-nni sur les côtés d acebḥan. Gezmemt-tt daxel lmeqli, qelbemt leryaf-nni ad d-wwen, akken sbeddemt tirbaɛtin-agi daxel lmeqli, ad kemmlent tiwwin ɣef les côtés-nni, neɣ kksemt-tt-id directement, gezmemt-tt akkagini daxel uḍebsi, xemmemt-as tammemt. Hatay akken i xedmeɣ-tt-id, neswa yes lqahwa. Hatay s tezmert-nwen, s tezmert-nneɣ. Hatay nniɣ-d teffeɣ-d am l'éponge, teffeɣ-d d taxfifant. Nniɣ-d Allah ibarek. Hatay ur ẓriɣ ara kul yiwen amek i s-iqqar, wa yeqqar-as taḥbult n tmellalin. Kul yiwen amek i s-iqqar, nekkni neqqar-as abeɣrir. Waliwet amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d d tazeggaɣt, teffeɣ-d, nniɣ-d l'éponge. Hatay. Ncallah d la recette ara tjerrbem. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.